Yiem naaiv douc Ging-Sou, ninh gorngv taux mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh se yiem da'yietv Bide, da'yietv Bide da'3 zaang nyei da'1 yiemc mingh taux da'7 yiemc. Da'7 yiemc oc. Yiem wuov E^fe^so Sou ninh yaac gorngv taux njaaux, Baulo njaaux taux zoux auv zoux nqox nyei mienh nyei. Mv baac yiem naaiv Bide yaac njaaux taux mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh hnangv nor, zoux hnangv nor yiem duqv horpc. Yiem loz-ngaengc waac Ging-Sou yaac gorngv haaix jiex gorngv nor oc. Nduov maaih njaaux taux gauh camv se njaaux taux zoux auv nyei mienh. Yiem nduov, mbuo jangx duqv wuov dauh Ese^nde fai oc, ninh yaac benx yietc dauh nduov auv-guaav nyei mienh fai oc, liuz ninh yaac benx nqa'haav ninh sienx Tin-Hungh, ninh bangc Tin-Hungh yaac benx kuv auv. Ging-Sou yaac gorngv ninh benx kuv auv, benx nduov hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei auv. Liuz aengx yiem wuov Cong-Mengh Waac yaac njaaux taux mbuo hnangv haaix nor zoux auv nyei mienh camv nyei. Ninh zoux nqox nyei nor, taux naaiv E^fe^so Sou, taux naaiv da'yietv Bide naaiv siang-ngaengc waac nor, njaaux muonc nyei bun mbuo zoux nqox nyei mienh yaac caux zoux auv nyei mienh yiem naaiv njaaux muonc nyei mbuox mbuo. Liuz gorngv nduov, naaiv ih hnoi mbuo gorngv taux zoux auv zoux nqox nyei jauv hnangv, mbuo mv gorngv taux leih auv leih nqox nyei jauv fai hnangv nor, baac mbuo gorngv taux gorngv zoux haaix nyungc mbuo ih jaax nyei ziangh hoc mbuo leih auv leih nqox nyei mienh camv jiex. Ih hnoi mbuo daaih hoqc taux yiem naaiv, mbuo juangc jienv caux yie doqc, mbuo muangx yie doqc oc. Mbuo maaih, mbuo kuh nduov maaih Ging-Sou nyei fai koi daaih yiem naaiv da'yietv Bide da'3 zaang nyei da'1 yiemc mingh taux da'7 yiemc. Naaiv yie doqc mbuo muangx jienv mingh oc. Meih mbuo zoux auv nyei mienh aah! Zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic, haaix dauh nqox maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei doz, ninh nyei auv zoux nyei sic ziouc bun ninh oix sienx, liemh maiv zuqc kuinx yietc joux. Weic zuqc nqox buatc yiem auv zoux nyei nyungc zeiv maaih hnyouv taaih yaac cing-nzengc nyei. Da'faam, meih mbuo zorng nzueic maiv dungx kungx zorng beih zaangc gitv mba'biei mbinx, zorng jiem, zorng nyaanh, zuqv ciou zuqv dunc nyei lui-houx. Daaux nzuonx oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv, se oix zuqc hnyouv suonc hnyouv ndaauv. Naaiv se zorng nzueic yaac yietc liuz maiv haih zinc, ei Tin-Hungh mangc yaac jaaix haic. Zinh ndaangc gan longx Tin-Hungh sienx kaux ninh wuov deix m'sieqv dorn hnangv haaix nor zorng nzueic ninh mbuo mbuoqc ganh nyei nqox gunv, hnangv Saalaa mbuoqc Apc^laa^ham nor, heuc Apc^laa^ham zoux ninh nyei ziouv. Se gorngv meih mbuo zoux horpc yaac maiv gamh nziex haaix nyungc, meih mbuo ziouc zoux ninh nyei sieqv. Da'cietv, meih mbuo zoux nqox nyei mienh aah! Mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn. Yaac oix zuqc taaih auv, weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic maiv bun haaix dauh laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Naaiv mbuo daaih juangc jienv daux gaux tov Singx Lingh caux jienv mbuo bieqc hnyouv bun mbuo, porv bun mbuo bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou oc. Mbuo ganh naaiv mbuo daaih maiv haih nduov bieqc hnyouv duqv nzengc. Yaac maaih ziangh hoc dangh mbuo haih gorngv daaih maiv zuqc Ziouv nyei waac, fai mbuo yaac muangx dorngc muangx caax, mbuo daux gaux tov Singx Lingh dorh jienv mbuo oc. Zaangc Diex aah, yie mbuo dorh zieqc meih, bun yie mbuo ih ndorm aengx yiem naaiv gapv jienv doic yiem naaiv điện thoại fai yiem naaiv phone, duqv juangc jienv buoqc zaangc meih yiem ih hnoi, meih dingc daaih naaiv norm hnoi bun yie mbuo yiem naaiv buoqc zaangc meih, ceng meih, muangx meih nyei zien doz, yiem naaiv Bide, Ziouv Yesu ginv daaih nyei gong-zoh, duqv fiev njiec daaih kuinx taux yiem naaiv lungh ndiev maanc mienh sienx kaux meih nyei mienh, bun yie mbuo ih hnoi aengx duqv daaih yiem naaiv juangc jienv gapv jienv doic yiem naaiv buoqc zaangc ceng Ziouv, gapv jienv doic yiem naaiv muangx meih nyei mv deix doz, zorqv meih mv deix waac daaih tengx yie mbuo zorc yie mbuo nyei maengc. Ih hnoi lengc jeiv nyei zorc taux yie mbuo hmuangv doic, nduov, zoux auv zoux nqox nyei mienh, benx maaih cai maaih doix nyei mienh. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo dor-ziec haic Ziouv, yie mbuo buatc naaiv douc Ging-Sou njaaux yie mbuo longx haic. Ih zanc yie mbuo nyei hmuangv doic maaih camv norm hmuangv doic bun yie mbuo maiv haih maaih horh nor, maaih camv norm hmuangv doic, maaih deix duqv sienx kaux Ziouv daaih, nduov, mienh jangc dorn fai m'sieqv dorn mv sienx yaac zuqc guangc doic la'haic maaih ziex nyungc nyei. Ziouv aac, hnangv naaiv yie mbuo ih hnoi daux gaux tov Singx Lingh dorh jienv yie mbuo yiem naaiv muangx mv douc Ging-Sou, zorqv mv douc Ging-Sou nyei waac daaih zorc yie mbuo nyei maengc, gaax yie mbuo haaix nor haih yiem horpc Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh porv mengh, Ziouv zoux fin-saeng njaaux yie mbuo. Ziouv Yesu aac, zuiz buangv nzengc yie mbuo baamh gen, buangv nzengc yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh yiem naaiv baamh gen daaih kungx buatc zuiz hnangv, buatc waaic nyei sic hnangv, torngv jienv yie mbuo nyei maengc mv haih zorqv Ziouv nyei waac daaih longc. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem norm ziangh hoc dorh yie mbuo bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou liuz bun yie mbuo yietc liuz longc jienv yiem yie mbuo nyei maengc taux yie mbuo guei seix mingh caux Ziouv yiem wuov norm hnoi mingh. Ziouv Yesu aac, norm ziangh hoc yie mbuo tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz dauh nyei hnyouv, dorh yie mbuo bieqc hnyouv, dorh yie mbuo dorh mv douc Ging-Sou daaih longc zorc yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo fungx bun Ziouv Yesu dorh yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu meih nyei mbuox. Aamen. Aengx mbuo juangc jienv daaih mangc liuz naaiv douc Ging-Sou ninh gauh gorngv camv se buatc nduov wuov mienh sieqv dorn nyei gong. Mv baac mbuo buatc taux mienh sieqv dorn nyei gong naaic ninh hnangv nor gorngv hnangv. Mv baac mienh jangc dorn nyei gong naaic gauh hniev jiex zeiz nyei haah. Mbuo buatc mienh jangc dorn nyei gong naaic ninh gauh hniev jiex, weic zuqc mienh jangc dorn nyei gong ninh hnangv haaix nor, oix zuqc hnamv yaac taaih mienh sieqv dorn, weic zuqc mienh sieqv dorn naaic ninh gauh mau nor oc. Mbuo buatc mienh jangc dorn nyei gong naaic gauh hniev jiex. Liuz ih hnoi mbuo zorqv daaih mangc nyei benx i nyungc hnangv oc, benx jaux, gorngv taux mienh jangc dorn caux mienh sieqv dorn nyei, benx mbuo auv nqox, benx auv benx nqox nyei mienh hnangv oc. Mv zeiz dongh wuov mv gaengh benx auv benx nqox nyei mienh mbuo muangx liuz, mbuo yaac haiz hnangv haaix nor maaih deix naaic, maaih deix naaic nduov wuov sienx Yesu mienh, mbuo naaiv jauv nor maiv nangc maaih. Nduov wuov, nduov nyei gan nduov wuov Catholic fai ninh mbuo gorngv heuc Gong nzaaux fai oc, Tin Jiex nzaaux fai naaic deix naaic jauv naaic maaih deix naaic hoqc liuz doqc liuz mv deix Ging-Sou naaiv ninh mbuo mv dorng jaa oc. Mv dorng jaa ninh mbuo nyunc mingh doqc Ging-Sou, benx ninh mbuo nyei jaa nor wuov dauh wuov oc, benx ninh mbuo nyei die. Mbuo gorngv hnangv mbuo ei mbuo mienh nor benx jaa naaic mbuo zorqv janx-zei waac faan benx nor benx die wuov dauh oc, benx die yiem jiu-baang, dorh ninh mbuo jiu-baang benx ninh mbuo jiu-baang nyei die, benx jiu-baang nyei bieiv zeiv. Wuov dauh ninh mbuo mingh hoqc Ging-Sou mingh zoux m'dauh hnangv oc. Liuz fai mingh zoux wuov auv yaac mingh zoux wuov sieqv gox benx sieqv nduov wuov sieqv gox yiem wuov mingh tengx ninh mbuo, ninh mbuo heuc sou fai haaix naaiv naaic mv longc nqox naaic deix naaic oc. Mingh naaic zoux naaic hnangv. Weic haaix diuc? Weic ninh mbuo hoqc liuz doqc liuz mv yiemc Ging-Sou naaiv ninh mbuo haiz zoux mv duqv auv zoux mv duqv nqox oc. Maaih deix naaic zoux mv duqv auv zoux mv duqv nqox. Ninh mbuo zoux auv zoux nqox nyei jauv naaic ninh mbuo haiz aqc haic bun ninh mbuo oc. Liuz ninh mbuo ziouc naaic mv mingh zoux auv zoux nqox, mv mingh longc auv longc nqox mingh, ziouc naaic yiem oc, ziouc naaic yiem mingh. Ninh mbuo ziouc wuov haiz hnangv haaix nor ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei maengc daaih hnamv. Liuz ninh mbuo ziouc zuqc wuov zorqv bieqc naaic mingh benx naaic dauh nduov wuov mienh yiem naaic gu'nyuoz naaic ninh mbuo mv zuqc dorng jaa oc, mv zuqc dorng jaa nor hnangv naaic nor oc, ninh mbuo mv dorng jaa. Hnangv naaiv mbuo daaih mangc taux ih hnoi mbuo dorng jienv jaa nyei mienh, mbuo baac longc jienv taux mbuo zoux auv nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, se longc jienv jiex mbuo dorng jaa daaih benx auv benx nqox nyei mienh. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux ninh njaaux taux auv nyei jauv. Njaaux taux auv nyei jauv nor, mbuo buatc taux ih zanc nyei ziangh hoc mbuo gorngv deix dorng jaa nyei jauv, gorngv deix dorng jaa nyei jauv. Dongh wuov mbuo lunx nyei ziangh hoc, yie sienx gorngv mbuo gox mv deix naaiv lunx nyei ziangh hoc naaic mbuo dorng jaa naaic mbuo mv hiuv duqv mbuo hnangv haaix nor oix zuqc dorng jaa oc. Liuz m'sieqv dorn nor, yiem gox yiem nor m'sieqv dorn nor, ndo wuov diex maac naaic, daaih gorngv gox aqv, duqv ninh dorng 18 nor oix zuqc cuotv gaengh aqv. Liuz mbuo daaih haiz norm gong naaic mbuo daaih oix zuqc maaih nyei nyuac. Mbuo mv oix mingh mv daaih zuqc mingh, mv oix zoux auv yaac zuqc zoux. Liuz mv gunv haaix dauh yaac longx, horpc fai maiv horpc, mbuo haih ginv duqv nor, mbuo corc ginv duqv zuqc ndo wuov longx nyei wuov deix, haih mingh duqv zuqc longx nyei wuov dauh nqox nor, ninh mingh taux nor mbuo haiz longx nyei. Se gorngv mv haih ginv nor, m'daaih mbuo daaih mv zeiz gorngv mv haih ginv oc. Mv haih ndo wuov janx hnangv janx nyei waac gorngv nor, mv maaih ziangh hoc ginv nyei waac. Mv kungx mv maaih cơ hội nyei waac, mv maaih cơ hội ginv, weic zuqc mbuo nyei domh mienh bun fungx bungx mbuo, ninh mbuo aapv mbuo mingh fai nor oc, mbuo daaih mv maaih ziangh hoc ginv. Liuz ninh mbuo buatc haaix dauh naaic ninh mbuo nyunc duqv nor ninh mbuo daaih bun mingh wuov dauh wuov hnangv. Mbuo mienh naaiv gengh ndo wuov mbuo Iu-Mienh naaiv mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc gengh kuei haic oc, gengh kuei duqv jauv. Mv baac ninh mbuo ih zanc jaax nyei ziangh hoc, mbuo buatc taux norm ziangh hoc naaic ninh mbuo ginv daaih naaic mbuo maaih guangc nyei fai? Zoqc gau oc. Domh mienh ginv daaih bun mbuo mingh longc nyei mv baac ninh mbuo gorngv mv zeiz yie ganh oix daaih, domh mienh aapv yie longc daaih mv baac guangc nyei gauh zoqc jiex. Ih jaax nyei ziangh hoc mbuo buatc hnangv nor, mbuo mangc taux naaiv deix Ging-Sou nor buatc ninh mbuo mv zoux auv nyei mienh, ninh mbuo yaac maiv taaih m'jangc dorn. Hnangv janx nyei waac gorngv nor, bình đẳng giới, bình đẳng giới fai mbuo nyei m'jangc m'sieqv baengh nyei fih hnangv nzengc. Hnangv mienh gorngv mbuo mienh loz-hnoi mbuo mienh gox mienh gorngv, buoz-menc yaac orv, buoz-ndiev yaac orv. Naaiv ninh i bung ninh zungv maaih orv, haaix bung ninh zungv fih hnangv nyei wuov nyungc wuov oc. Meih ndo wuov hnangv janx nyei waac maaih joux gorngv, ndo wuov mbuo mienh waac mv hiuv duqv haaix nor gorngv, mbuo gorngv bạo lực waac, bạo lực nyei jauv naaic, mbuo ih jaax nyei ziangh hoc naaic zoux mv duqv oc. M'sieqv dorn se gorngv meih gengh longc hatc maaz, mbuo mienh nyei waac gorngv hatc maaz gunv oc, longc hatc maaz gunv nor, mbuo m'jangc dorn longc hatc maaz gunv m'sieqv dorn nor, guangc siepv oc, guangc siepv. Ih jaax nyei ziangh hoc gauh mv maaih deix yietc zei, mv maaih deix yietc zei guangc auv nqox yietc zei guangc oc, weic zuqc mv maaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Dongh mbuo maaih Tin-Hungh nyei mienh yaac maaih guangc nyei, mv baac mbuo maaih Tin-Hungh nyei mienh mbuo oix zuqc ih hnoi mbuo oix zuqc daaih hoqc caux yie. Yie naaiv mangc mv douc Ging-Sou oc. Mangc mv douc Ging-Sou liuz nor mbuo haiz maaih Ging-Sou naaic tengx mbuo. Ih jaax nyei ziangh hoc fih ndaangc nyei mienh hnangv jaax yie gorngv nor, dorng jaa naaic, ninh mbuo dorng jaa daaih naaic benx aapv mingh, m'sieqv dorn aapv mingh, m'jangc dorn aapv longc. Haaix dauh sieqv naaic mbuo buatc mv nyunc duqv yietc deix mv baac ninh mbuo gorngv daaih nor mbuo daaih hnangv haaix yaac zuqc longc aqv. Se gorngv longc jienv oix guangc nor nziouv guangc mi'aqv, mv daaih mv longc jaax guangc mi'aqv. Hnangv gorngv mv guangc nor, longc jienv naaic daaih mv haih guangc aqv oc, mv haih guangc aqv. Lauh nyei nzunc baav nor fu'jueiv hlo nzengc, wuov hitv hnoi hoc haih mingh haaix ceux fai hnangv nor deix laaih naaic buov naaic mbuo mv haih gorngv. Liuz ninh mbuo cingx daaih haih guangc jaax. Mv baac gauh camv jiex m'jangc dorn guangc jienv m'sieqv dorn mingh oc. Mv hnangv ih jaax nyei ziangh hoc, ih jaax nyei ziangh hoc m'sieqv dorn guangc m'jangc dorn mingh gauh camv. Mbuo buatc taux naaiv deix jauv naaiv, mbuo buatc taux naaic benx aapv daaih nyei mv baac ninh mbuo mv guangc jaax. Weic haaix diuc? Weic mbuo mv maaih, mbuo gorngv mv maaih baengh fim nyei, ndo wuov baengh dangv nyei, jaax yie gorngv buoz-menc buoz-ndiev naaic norm leiz. Zinh ndaangc mv maaih norm leiz. Ih zanc maaih norm leiz daaih nor, mbuo m'sieqv dorn naaic haiz mv horpc naaiv guangc jaax, mv horpc guangc jaax. Liuz ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc, mv maaih Tin-Hungh njaaux ninh mbuo, mv maaih Tin-Hungh nyei waac njaaux ninh mbuo. Mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh maaih Tin-Hungh nyei doz, Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo. Dorng jaa naaic mbuo mv zeiz la'guaih dorng hnangv, mv zeiz dorng daaih dangh baav hnangv. Tin-Hungh njaaux mbuo heuc mbuo benx dorng jaa naaic benx mv maaih guangc nyei jaax nyei jauv. Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo yiem naaiv loz-ngaengc waac yaac maaih njaaux camv norm dorngx nyei oc. Liuz siang-ngaengc waac yiem Ziouv Yesu daaih taux baamh gen nyei ziangh hoc, mv daan gorngv wuov nqa'haav wuov deix, wuov gong-zoh mbuo hnangv ndo wuov Ko^lin^to Ging-Sou naaic buoqv naaic oc, ndo nyei Baulo njaaux buoqv naaic mv maaih deix, mv baac Ziouv Yesu jaa-ndaangc yiem wuov Matv^taai Sou da'juov zaang wuov ninh njaaux mbuo mi'aqv oc. Heuc mbuo mv dungx leih auv leih nqox. Yiem Mose nyei ziangh hoc, Tin-Hungh buatc ninh mbuo guangc auv guangc nqox nyei jauv naaic aqc haic bun ninh mbuo liuz, Tin-Hungh bun Mose bun leiz ninh mbuo fiev leih cai sou. Ih jaax hnoi maaih fiev leih cai sou oc, fiev leih cai sou. Haaix dauh fiev liuz leih cai sou, cuotv mingh mv maaih gunv, mv maaih dorng jaa nyei leiz gunv. Ih zanc nyei hungh jaa hnangv nor, mbuo mienh cingx daaih guangc, mbuo baeqc fingx mienh, ziex fingx ziex guoqv, mv daan mbuo nyei guoqv hnangv, ziex guoqv mienh maaih norm leiz daaih nor, hec duqv guangc auv guangc nqox, fiev zeiv leih cai sou liuz, dorh jienv bun jienv doic, meih nyei maaih njiec jienv mbuox, yie nyei maaih njiec jienv mbuox leih guangc aqv. Aengx maaih gapv huon sou, gapv jienv huon liuz maaih gapv huon benx cai doix nyei sou. Liuz njang hnoi naaic dorh m'zeiv sou mingh gatv guangc, caeqv nqoi liuz benx mv maaih cai mv maaih doix nyei mienh. Mbuo nyei Tin-Hungh yiem Ko^lin^to Sou gorngv, meih longc jienv benx meih nyei auv, benx meih nyei nqox mi'aqv. Liuz aeqv, nqa'haav naaic meih mv haih caeqv guangc. Ziouv Yesu gorngv meih mv haih caeqv guangc. Mbuo ba'laqc aapv haic, Mose mv maaih lamh zoux, ninh cingx daaih bun leiz mbuo fiev m'zeiv leih cai sou daaih hnangv. Mv zeiz Tin-Hungh nyei leiz bun mbuo hnangv nor. Tin-Hungh nyei leiz bun mbuo longc yietc dauh benx yietc dauh auv yietc dauh nqox hnangv. Yiem Ko^lin^to Sou wuov ninh gorngv, meih mbuo longc yietc dauh auv hnangv. Mv gunv meih nyei nqox fai meih nyei auv mv gaengh daic naaic, ninh maaih gunv jienv meih nyei orqc, gunv jienv leiz, maaih leiz gunv jienv nyei, meih longc torngx mi'aqv. Meih caux ninh juangc sin juangc bueix mi'aqv. Tin-Hungh bun yietc dauh hnangv, mv bun meih mingh longc la'guaih bueix dauh liuz gorngv dauh meih nyei auv, dauh meih nyei auv bueix jienv mingh, fai dauh meih nyei nqox, meih nyei dauh meih nyei nqox. Tin-Hungh mv bun hnangv naaic. Liuz aeqv, nduov wuov mbuo baamh mienh maaih naaiv deix jauv cuotv jienv mingh yiem mbuo nduov wuov sienx Tin-Laengh fai kuv fienx naaiv jauv nor zoqc nyei, mv maaih m'deix jauv oc. Yiem Catholic wuov jauv mbuo gorngv taux wuov gong nzaaux fai jauv naaic, maaih camv haic ninh mbuo ziex norm guoqv, ninh mbuo buatc taux uv naaiv mbuo oix zuqc zoux gan jienv mingh oc. Mbuo zuqc zoux gan jienv mingh. Ging-Sou ninh nduov wuov, Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv haic, ninh muonc haic. Mbuo oix zuqc ei deix mbuo ih jaax nyei ziangh hoc oc, ei jienv ih jaax nyei ziangh hoc, zunc jienv janx nyei waac gorngv theo thời đại wuov oc, theo thời đại. Mbuo mingh taux haaix kang nor, mbuo buatc wuov kang naaic horpc nor, mbuo oix zuqc dongh hnyouv daaih nduov wuov tov oc. Yiem mbuo sienx Yesu Giduc benx kuv fienx nyei jauv mienh nor, maaih camv mbuo buangh, mbuo mienh muoz buangh fai mv buangh, yie buangh camv dauh nyei oc. Ninh gorngv, mbuo naaic zoux nyungc mv fiev sou mingh tov mbuo nyei die oc, mbuo nyei jaa oc, mbuo nyei mungc sou wuov dauh wuov. Caux naaiv mv fiev sou tov, tov m'dauh dongh hnyouv gorn nyei bieiv naaic bun ninh bun leiz mbuo hopv diuv, bun leiz mbuo longc auv-dorn, bun leiz mbuo mingh nduov wuov nziaauc sieqv nziaauc dorn. Hnangv naaic nor, ninh mbuo naaic fai buov hung zaangc mbuo nyei die, mbuo nyei maa. Yie mbuo naaiv zinh ndaangc yie mbuo tov gorx gaux aqv, yie mbuo fiev sou fiev tov ziex dauh, ziex norm guoqv nyei tov. Mv zien nor, la'nyiec guoqv naaic mv maaih, baac maaih norm baav guoqv nziex maaih nyei. Baac mbuo zien zien mbuo Janx-Zei guoqv naaiv ninh mbuo gorngv taux nduov wuov ninh mbuo nyei thờ tổ tiên naaic, buov hung zaangc mbuo nyei die maa naaic ninh mbuo ga'sie mv duqv guangc oc. Ninh mbuo ga'sie mv duqv haic, weic zuqc ninh mbuo gorngv se naaic se mbuo nyei gong-daqv oc, fiou gong-daqv yiem nduov wuov mbuo nyei die maa. Ninh mbuo dorh mbuo hlo daaih mbuo zungv mv buov yietc zouc hung, fai nduov wuov mv buov yietc kuaaiv zeiv bun ninh mbuo naaic, mbuo geh haiz nduov wuov mv zaangc ninh mbuo, mv juangx ninh mbuo naaic geh haiz, mbuo geh haiz nduov wuov benx mv maaih mengh dauh, mv maaih zinh, mv maaih jaax-zinh haic nyei dorn-jueiv. Ninh mbuo fiev sou mingh lorz mingh cingv mingh zoux, zoux gau nor, ninh mbuo mv fungc zoux ninh mbuo bun leiz daaih, mv baac mbuo nyei guoqv zaangc, mbuo Janx-Zei guoqv naaiv ninh mbuo hnangv nor buov hung zaangc ninh mbuo nyei die maa hnangv. Cuotv liuz nor, ganh norm guoqv naaic, nduov wuov mv hiuv duqv ninh mbuo maaih fai mv maaih mv bei, mv baac maaih deix guoqv naaic ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv maaih oc. Ninh mbuo mv buov hung mv zaangc. Liuz ninh mbuo yaac mv hopv diuv, ninh mbuo zoux nyei naaic, ninh mbuo nyei jiu-baang mienh yaac mv hopv diuv. Baac yiem mbuo nyei Việt Nam naaiv, yiem buoqc zaangc nyei ziangh hoc hnangv cuotv liuz naaic hopv diuv zoux tin deic. Naaiv yie oix gorngv taux gorngv leiz, mbuo nyei Tin-Hungh nyei leiz naaic mv haih caeqv nqoi. Tin-Hungh nyei leiz naaic mv haih dorh daaih bun mbuo ei mbuo ganh nyei eix longc. Ging-Sou njaaux mbuo zoux auv zoux nqox, mv bun, mv maaih leiz guangc mbuo, mv maaih leiz gorngv zorqv daaih mbuo gorngv, o, guangc duqv nyei, fiev m'zeiv leih cai sou liuz guangc mingh njang hnoi benx ganh dauh, nduov wuov aengx mingh longc ganh dauh naaic yiem daaih benx nduov wuov daan sin mienh, mv maaih hnangv naaic. Weic zuqc Baulo gorngv, meih longc liuz mv dauh naaiv cuotv mingh njang hnoi meih daaih aengx longc ga'lengc dauh naaic daaih duqv wuov dauh hnangv. Meih longc ga'lengc dauh naaic duqv wuov dauh, meih nyei cien auv duqv wuov, hlo ndaangc meih longc wuov dauh wuov, Tin-Hungh bun meih daaih gapv daaih puix daaih wuov dauh wuov hnangv. Meih mingh longc deix naaic benx hienx nyei jaax hnangv oc, hienx jaax hnangv. Hnangv naaic, se gorngv yie gorngv naaiv haih baqv zuqc mbuo haaix dauh, meih mbuo haaix dauh nduov wuov mv dungx faix hnyouv, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mv maaih mv deix leiz yiem naaiv. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo longc daaih, liuz mbuo guangc mingh, mbuo aengx ga'lengc longc daaih, mbuo cingx daaih sienx Tin-Hungh fai? Mbuo mv deix naaic mv gunv zuqc mbuo oc. Mv gunv zuqc mbuo. Tin-Hungh mv longc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh longc mbuo nyei zuiz se ih zanc mbuo sienx Yesu hiuv duqv zien leiz mi'aqv, mbuo aengx mingh longc jienv nqox, baac aengx guangc mingh aengx longc dauh, guangc mingh longc dauh. Naaiv deix naaiv ninh mbuo, yie mangc nor, buatc ninh mbuo ndaam mengh sienx jienv Yesu hnangv, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv naaic mv maaih Yesu yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo oix zoux horpc nyei, mv baac aengx oix maaih dauh nduov wuov m'jangc dorn fai m'dauh m'sieqv dorn naaic gunv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo oix mingh lorz, lorz mv dauh longc mv benx lorz dauh, lorz dauh longc mv benx lorz dauh. Hnangv deix naaiv mbuo buatc taux dorngc Tin-Hungh nyei leiz yiem wuov Ko^lin^to Sou njaaux mbuo wuov, yiem Ziouv Yesu njaaux mbuo yiem Matv^tai Sou wuov, mbuo buatc taux mbuo dorngc taux mv deix jauv. Liuz yiem naaiv mbuo buatc taux ih hnoi Bide gorngv nyei da'yietv nyungc se zoux auv nyei mienh. Ninh mangc gaax ninh mbuo hnangv nor mbuox mbuo hnangv nor zoux auv. Da'yietv mbuo buatc taux ninh gorngv, meih mbuo zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc mbuoqc. Mbuoqc naaiv maaih camv nyungc mbuoqc nyei oc. Mbuoqc meih mbuo nyei nqox gunv. Mbuoqc meih mbuo nyei nqox. Yiem wuov E^fe^so Sou naaic gorngv mbuoqc nqox gunv, mv baac yiem naaiv ninh gorngv mbuoqc nqox, mbuoqc mbuo nyei nqox. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuoqc naaic maaih camv nyungc mbuoqc nyei oc. Camv nyungc mbuoqc nyei. Liuz, yiem E^fe^so Sou gorngv, meih mbuo zoux Yesu Giduc nyei mienh oix zuqc mbuoqc meih mbuo nyei nqox gunv. Oix zuqc mbuoqc meih mbuo nyei nqox gunv. Liuz mbuo daaih, yie sienx gorngv mbuo oix zuqc daaih mangc deix oc. Mangc deix E^fe^so Sou liuz mangc gaax ninh hnangv nor njaaux mbuo. E^fe^so Sou da'5 zaang 21 yiemc, ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh, weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Mbuo laanh oix zuqc mbuoqc laanh, weic zuqc meih mbuo zoux Yesu Giduc nyei mienh, meih mbuo taaih Ziouv Yesu Giduc nyei mienh. Liuz da'22 wuov ninh gorngv, meih mbuo zoux auv nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu Giduc wuov nor. Naaiv joux waac se gorngv meih taaih Yesu, meih sienx Yesu, meih mbuoqc Yesu, meih oix zuqc taaih meih nyei nqox, oix zuqc mbuoqc meih nyei nqox. Mbuoqc naaic maaih camv nyungc mbuoqc nyei. Haaix jiex gorngv nor camv nyungc mbuoqc nyei? Liuz, mbuo buatc horpc nyei mbuoqc oc, horpc zuqc mbuoqc nyei. Nyungc zeiv ih jaax nyei ziangh hoc maaih mienh naaic, ninh mbuo sienx liuz Yesu, ninh mbuo oix mingh hopv diuv, oix mingh ceux auv ceux nqox, ceux auv ceux lunc nyei jauv, mingh hienx auv hienx nqox nyei jauv. Ninh mbuo gorngv nzaeng jaax zoux nyungc nor, ninh mbuo dorh mv joux waac gorngv, dorh mv joux Ging-Sou daaih gorngv naaiv. Ninh mbuo huaangx gorngv mv zeiz oc. Ninh mv zeiz hnangv nor bun meih nyei auv mbuoqc naaic, mv zeiz hnangv nor mbuoqc oc. Yie gorngv taux mbuoqc naaic, mbuoqc naaic mbuo oix zuqc ninh zoux horpc nyei jauv, ninh nduov hnamv Tin-Hungh, ninh zoux horpc Tin-Hungh, ninh njaaux meih gan longx Tin-Hungh, njaaux meih zoux nyanc zoux hopv, tengx mbuo nyei hmuangv doic. Ninh mbuox mbuo taux mbuo oix zuqc muangx, oix zuqc mbuoqc ninh. Yiem maaih deix hnangv yie gorngv nor oc, maaih deix naaic mbuo buatc taux mv haih hiuv duqv gorngv mbuo yietc laanh maaih yietc laanh nyei jauv. Gorngv naaiv yaac hnamv daaih maaih deix gorngv zuqc mbuo, maaih deix buatc nduov ninh mbuo nyei hmuangv doic naaic gengh mv longx yietc deix, baac ninh mbuo yiem duqv jiex nyei oc. Mv baac nduov mborqv auv mborqv nqox, maaih deix auv mborqv nqox, maaih deix nqox mborqv auv, mv baac yiem duqv jiex nyei. Baac mbuo nyei auv mbuo nyei nqox naaiv mborqv mv duqv yietc mbuoqc zaangv, gorngv mv duqv yietc joux. Gorngv liuz nor, nzaeng jaax, gorngv meih mv hnamv yie, mv hnamv meih aqv. Ninh mbuo yaac maaih nyei, ninh mbuo gorngv liuz mv baac ninh mbuo yaac, maaih deix naaic waac mv gorngv, i hmuangv waac mv gorngv, meih meih yie yie, meih maaih meih nyei, yie maaih mv nyei. Mv baac ninh mbuo juangc gorngv juangc nor nzomz dauh nzomz nyei, mbuo haih yiem duqv jiex nyei. Mbuo maaih camv nyungc jauv bun mbuo haih hiuv duqv naaiv Tin-Hungh bun mbuo yiem gu'nyuoz hnyouv. Ninh nyei hnyouv ndo, ninh mv maaih gorngv naaiv, mv baac ninh mbuoqc ninh nyei nqox gunv, ninh hnamv ninh nyei auv nyei oc. Maaih nzaeng jaax ninh mbuo mv nqoi nzuih, nqoi nzuih ninh mbuo gorngv, yie mbuo naaiv mv nqoi nzuih, nqoi nzuih daaih nzaeng jaax hnangv i hmuangv aqv, daaih mv maaih naaiv. Mv baac ninh mbuo yiem duqv yietc seix nyei oc, yie buatc maaih hnangv nor yiem jienv yietc seix muotv aqv oc, ninh mbuo nyei seix muotv aqv. Maaih deix naaic, mbuo nyei naaic maaih deix naaic, wuov, gorngv waac longx caux doic hnamv doic, gorngv waac bun orn hnyouv doic longx nyei, baac maaih ziangh hoc yaac haih guangc jaax. Yiem naaiv maaih camv doix nyei hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh, auv yaac mbuoqc mv jiez gorn nyei ziangh hoc, duqv nqox taaih nor mv mbuoqc. Duqv nqox taaih nor, nduov siqv fai, mbuo gorngv siqv fai, nqox zoux deix baav haaix nyungc ga'naaiv laaix yaac, nduov, mingh ba'laqc jiex ndaangc cong-mengh oc, ba'laqc bun m'jangc dorn kouv jiex ndaangc cong-mengh oc. Liuz nqa'haav naaic mv mbuoqc mv taaih m'jangc dorn. Liuz nqa'haav naaic m'jangc dorn nyei hnyouv liuz oc, hnangv mbuo gorngv nor nzengc hnyouv, hnamv nzengc hnyouv yaac oc, ninh yaac zoux nzengc za'eix mi'aqv. Liuz ninh haiz yietc zei zoux, yietc zei wuov, ninh yietc zei ndo nyei oix mbuo aengx, ninh oix mbuo taaih jienv ninh mingh oc, yietc zei taaih ninh yietc zei oix mbuo jaa taaih. Dongh wuov ninh nyei hnamv naaic mv kuaai cuotv ninh nyei, ninh hnamv nqox, ninh taaih nqox, ninh mbuoqc nqox naaic mv maaih oc. Liuz hnangv nor zoux bun mbuo nyei hmuangv doic naaic haih lunc haih ndortv. Yiem naaiv Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc mbuoqc hnangv Ziouv, mbuoqc Ziouv Yesu nor. Mbuo taaih Ziouv Yesu hnangv nor, taaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, taaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv. Yiem naaiv E^fe^so mbuo doqc jienv mingh dangh ninh gorngv oc, yiem wuov 23 wuov yiemc wuov, ninh gorngv, weic zuqc nqox zoux auv nyei m'nqorngv. Weic haaix diuc Ging-Sou gorngv hnangv nor? Mbuo mbuoqc Ziouv Yesu gunv nor, mbuo oix zuqc mbuoqc mbuo nyei nqox gunv. Mbuo nyei nqox zoux mbuo nyei m'sieqv dorn nyei m'nqorngv. Weic haaix diuc? M'sieqv dorn Tin-Hungh zorqv yiem haaix? Tin-Hungh gorngv ninh zorqv yiem la'saeng mbungv. Ninh zorqv yiem meih nyei hnyouv nitv mba'nziu gorn wuov diuh mbungv daaih zoux daaih. Liuz maaih eix leiz taux ninh yiem meih nyei m'jangc dorn cuotv daaih. M'jangc dorn ninh daaih benx yiem gauh hlang wuov dauh, benx yiem m'nqorngv wuov dauh, benx hnangv Ziouv Yesu nor. Ziouv, haaix dauh m'jangc dorn naaic sienx Ziouv Yesu nyei jauv, yie buatc m'jangc dorn naaic mv ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx nor, m'sieqv dorn naaic mv haih mingh duqv oc. Nyungc zeiv gorngv taux, mbuo buatc taux maaih deix naaic ninh mbuo nyei m'jangc dorn naaic mau nyei, mv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh yaac mv oix sienx Tin-Hungh nor, m'sieqv dorn ganh hnangv, mv duqv ndongc haaix lauh oc. Gan jienv m'sieqv m'jangc dorn mingh hnangv oc. Yiem naaiv jiu-baang maaih, maaih jiu-baang maaih mienh camv nyei hnangv nor. Liuz mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox naaiv, mbuo mv gunv ninh sienx Tin-Hungh fai mv sienx, hnangv a'jang Bide Sou gorngv wuov oc, ninh gorngv mv gunv ninh oix sienx, ninh mv haih sienx Tin-Hungh, mv baac meih sienx Tin-Hungh, meih zoux nyei sic meih hnamv ninh, meih taaih ninh, ninh buatc meih longx, zoux nyei sic longx naaic, ninh zungv zuqc oc, zungv zuqc haaix dauh gorngv ninh, mv zuqc haaix dauh gorngv, o, meih mv zuqc hnoi mbuox ninh gorngv, o, meih sienx Yesu aqv, caux yie sienx Yesu aqv, sienx Yesu naaiv hnangv nor hnangv nor. Mv zuqc mbuox ninh, mv baac ninh ganh buatc meih zoux nyei sic aqv. Naaiv ninh mbuo sienx Yesu Giduc, ninh mbuo gengh zorqv ninh mbuo nyei maengc bun nzengc Tin-Hungh. Ninh mbuo gengh nduov taaih yie, taaih Tin-Hungh, taaih Yesu Giduc zoux ninh mbuo nyei m'nqorngv, taaih yie zoux ninh mbuo nyei m'nqorngv, zatv ninh mbuo ganh njiec, muangx Tin-Hungh nyei waac, benx kuv auv kuv nqox. Zoux haaix nyungc ninh xử lý, hnangv janx gorngv xử lý naaic, mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo xử lý taux maaih fiuv-nzaeng fiuv-congx nyei jauv naaic ninh ganh nyungc, oix zuqc ganh nyungc deix, oix zuqc zatv jienv mbuo oc. Sieqv dorn mbuo oix zuqc zatv jienv mbuo, mbuo liuz zatv daaih weic haaix diuc? Zatv daaih mv zeiz mbuoqc zatv njiec zoux mbuo suei njiec. Zatv daaih porv mengh oc. Zatv daaih porv mengh giải thích, hnangv janx gorngv nyei waac, janx waac gorngv nor giải thích. Nduov porv mengh, biux mengh, mbuox mengh, mbuox ninh gorngv naaiv mv zeiz oc, meih aac, naaiv hnangv nor hnangv nor oc, hnangv nor nor cingx zeiz. Liuz ninh mv muangx, mbuo yaac mv caux ninh fiuv-nzaeng, mv caux ninh doix-dengc. Liuz hnangv naaiv nor mbuo haih giải quyết duqv mbuo nyei, nduov, i dauh nyei ga'qiex fiu daaih, yaac giải quyết duqv mbuo nyei, zoux duqv mbuo nyei i dauh nyei hnyouv ninh haih maaih qangx caangh laangh daaih oc. Hnangv nyungc zeiv hnangv yie ganh nyei hmuangv doic naaiv, m'sieqv dorn naaic ninh gorngv zuqc haaix nyungc naaic, dongh wuov nyungc hnangv, mv baac ninh mbuo, mbuo dorngc deix baav naaic ninh gorngv nzunc, ninh gorngv nzunc. Mbuo mv zeiz gorngv, Aav, meih naaic gengh gorngv camv haic fai meih naaic gorngv naaiv mv longc zuqc longc. Mbuo mv zeiz hnangv naaic caux ninh gorngv. Mbuo gorngv duqv gorngv aqv, mbuo hiuv nyei, hnyouv mun mi'aqv, dorngc mi'aqv. Mv zeiz haaix dauh zungv haih dunh yunh nzoih. Liuz mbuo maaih maanc nqa'haav mbuo maaih maanc caangh laangh maaih norm ziangh hoc ninh haih horpc nyei oc. Liuz gorngv ndortv hnyouv daaih nor, mbuo maaih maanc nqa'haav naaic zuov ninh wuov deix jauv naaic ninh maaih maanc zaamv deix nor, mbuo wuov nzunc hnoi mbuo gorngv, Naaiv mbuo oix zuqc caangh laangh daaih, mv nzunc naaiv dorngc mi'aqv, mv nzunc mbuo hnangv haaix nor mbenc hnangv nor zoux oc. Liuz aeqv, ninh maaih qangx daaih bun mbuo haih caeqv bun jaiv mbuo nyei hnyouv, bun jaiv mbuo nyei hmuangv doic nyei haih longx. Liuz aeqv, ih jaax nyei ziangh hoc lunx douc nyei mienh nor, mv maaih mv deix. Hnangv janx nyei waac gorngv nor, mv zuqc giải thích aqv, meih dorngc mi'aqv, meih daaih dorngc mi'aqv oc. Yie buatc lunx nyei yiemc nyei mienh guangc auv guangc nqox nyei jauv naaic hnangv nor, Meih dorngc mi'aqv, yie mv guangc aqv. Yie mbuo jiu-baang maaih i ziex doix naaiv oc, ninh mbuo, wuov, jiez gorn mv longc Tin-Hungh gunv ninh mbuo nyei maengc daaih, ninh mbuo mingh ceux oc, ceux wuov, gorngv waac hnangv mv gaengh mingh caux doic lorqc. Ninh wuov ninh mbuo nyei m'jangc dorn mingh gorngv waac caux ganh dauh nor, ninh mbuo gorngv, Meih naaic dorngc mi'aqv, gengh mv guangc, gengh mv guangc aqv oc. Hnangv naaic nor, nor ziouc guangc doic benx mv maaih, caih doic mv haih wuonv oc. Caih doic mv haih wuonv. Guangc doic, ninh mbuo mv hiuv duqv dorngc Tin-Hungh liuz nor, ninh mbuo ziouc wuov guangc doic. Guangc doic mingh aengx mingh caux mienh nyei m'jangc dorn dongh wuov maaih jienv auv, fai caux mienh nyei m'sieqv dorn maaih jienv nqox, mingh caux mienh nyei hnangv nor deix juangc jienv yiem. Mbuo mingh nzaeng mienh nyei, mbuo zorqv mbuo nyei guangc jienv mingh nzaeng mienh nyei, maaih deix hnangv naaic. Zoux naaic mbuo sienx Yesu Giduc nor, mbuo sienx gorngv mbuo gengh maaih hnyouv oix sienx Yesu, maaih hnyouv hiuv duqv duqv njoux nyei jauv naaic, mbuo mv zoux naaic oc. Mbuo mv mingh zoux naaic. Tov Tin-Hungh tengx mbuo benx maaih cai maaih doix nyei mienh, haih zoux duqv horpc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se hnangv a'jang yie gorngv wuov joux waac, gauh longc jienv jiex, mbuo zatv njiec, mbuo zuqc zorqv mbuo nyei hnyouv daaih bun nqoi oc, zorqv mbuo nyei hnyouv mau nyei njiec daaih. Mbuo haiz maaih dauh beqv, mbuo zuqc zatv njiec daaih gorngv longx nyei, heuc ninh dingh njiec aqv. Njang hnoi maaih ziangh hoc mbuo daaih maanc gorngv nqa'haav. Liuz mbuo gorngv naaiv ninh mv haih daaih baengh nor, mbuo haih mbenc duqv sung oc. Mbuoqc nyei jauv se zatv ganh nor mbuo haih mbuoqc. Se gorngv mbuo mv zatv mbuo ganh nor, mbuo mv haih mbuoqc haaix dauh oc. Liuz Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo zatv mbuo ganh njiec. Hnangv mienh gorngv nor, douz hiaangx mbuo dorh wuom mingh cingx hnangv, mv dungx dorh youh fai mingh jaa oc, mv dungx dorh zaangh jaa. Liuz hnangv nor, mbuo zatv mbuo ganh njiec mbuoqc mbuo nyei nqox gunv se maaih camv nyungc nyei. Yiem naaiv gorngv maaih ninh mbuo njaaux nyei mienh, ninh mbuo njaaux camv nyei oc. Nyunc Sin fin-saeng wuov ninh njaaux muonc nyei taux m'sieqv dorn hnangv nor mbuoqc m'jangc dorn, mbuoqc yiem ziex nyungc jauv, mbuoqc yiem suangx ndiev, mbuoqc yiem haaix nyungc, mbuoqc yiem nduov wuov ganh nyungc jauv, ziex nyungc ziex nyungc nyei. Ninh njaaux camv, njaaux muonc nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv duqv ndongc haaix, ih zanc mbuo mingh taux bieqc m'jangc dorn nyei jauv. M'jangc dorn yiem naaiv E^fe^so nor, ninh yiem naaiv 25 yiemc, ninh gorngv, Zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang. Longc jienv haic oc. Mbuo hnamv mbuo nyei auv, Ziouv Yesu hnamv haic mbuo jiu-baang, siev maengc yiem haaix? Yiem ziepc nzaangc jaax zuqc daic fiqv mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz, fiqv mbuo jiu-baang nyei zuiz, cingx daaih mbuo cingx cuotv daaih maaih jiu-baang, cuotv daaih duqv njoux-en yiem Ziouv Yesu. Mbuo yietc benx yietc dauh m'jangc dorn. Ziouv Yesu gorngv, Baulo gorngv, meih mbuo benx m'sieqv dorn nyei m'nqorngv. M'sieqv dorn benx meih mbuo nyei sin. Meih mbuo oix benx norm m'nqorngv, oix zuqc hnangv haaix nor dorh? Se gorngv wuov norm m'nqorngv huv nor, daic aqv oc. Meih mv haih gunv duqv meih nyei hmuangv doic. Meih mv haih zaangv meih nyei jaa-dingh. Meih mv haih zaangv meih benx m'jangc dorn nyei jauv nor, meih nyei m'sieqv dorn haih wuonv nyei fai? Mv wuonv oc. Wuov norm biauv mbaaix aqv, benx gunv meih ndongc haaix butv zoih ninh mau njiec oc. Se gorngv m'sieqv dorn mv haih nanv, m'sieqv dorn mv gaengh maaih fu'jueiv, mbuo gorngv taux mv gaengh maaih fu'jueiv nor, daaih lunc aqv oc. Lunc aqv. Se gorngv maaih fu'jueiv nor, m'sieqv dorn haih nanv nor, aengx corc zaangv jienv fu'jueiv nor, ninh corc aengx haih benx yietc norm jaa-dingh nyei. Liuz aeqv, benx yietc maengx jaa-dingh hnangv oc. Maaih maengx nor, meih ndortv mi'aqv, meih mau njiec nor, meih ndortv mi'aqv. Wuov nzunc hnoi nor, fu'jueiv oix muangx maa nyei waac yaac muangx, mv muangx nor caux jienv meih mingh lunc oc, caux jienv meih mingh aqv. Mv benx aqv, mv benx hmuangv doic aqv. Oc, wuov dauh auv ganh yiem, meih ganh yiem hnangv naaic. Mbuo benx m'jangc dorn, oix zuqc hnamv mbuo nyei auv se hnangv Ziouv Yesu hnamv jiu-baang nor. Mbuo hnamv maaih ziex nyungc hnamv oc. Mbuo yaac maaih camv nyungc nyei, mbuo yaac mv zoux hoic mbuo nyei auv. Mv hnangv jang mbuo gorngv nor benx zinh ndaangc wuov douc wuov oc, benx hoic mbuo nyei auv, kouv gauh oix daic, nyanc kuei zoux ziex nyungc. Auv zoux mv horpc, deix baav yaac paatv yaac mborqv. Maaih deix mborqv siang oix daic nyei lorh haic oc. Maaih ziex nyungc nyei. Maaih cingx camv dauh, yie ganh nor yie dorng jaa daaih, mv lauh yaac sienx Tin-Hungh daaih. Mv baac yie mv gaengh gorngv nduov wuov za'gengh sung buoz fai nduov geh zien mborqv fai zoux naaiv naaic ndau nzunc ndau mbuo gorngv maaih nzunc baav naaic gorngv deix baav nziaauc nyei jauv la'haiz mbuo paatv deix baav nziaauc hnangv. Gengh zien nduov wuov haih geh zien mborqv nor yie jangx duqv maaih nzunc nor, yie mbuo ninh mbuo nduov wuov mbuangz-maac doic naaic mv haih horpc. Mbuo benx yiem mbu'ndongx nyei mienh, mbuo muangx mv bung gorngv duqv mv bung, wuov bung yaac mv muangx gorngv, bung bung mv muangx. Yie jangx duqv yie paatv nzunc nyei m'sieqv dorn oc, paatv mba'zangv liuz yietc liuz yietc seix jangx jienv oc. Feix duqv mbuo maaih maanc deix mv dungx hnangv nor oc, mbuo hnangv nor hnamv oc. Liuz weic zuqc mbuo benx Yesu Giduc nyei mienh, ninh mbuo caux mbuo fih hnangv nyei. Yesu bun daaih, Tin-Hungh zorqv yiem mbuo nyei la'saengx mbungv cuotv daaih, mbuo oix zuqc hnamv ninh mbuo, ninh mbuo benx mbuo nyei sin zaangc, mbuo benx yietc norm m'nqorngv, mbuo zuqc hnamv ninh mbuo, taaih ninh mbuo. Ninh mbuo yiem nduov a'jang da'yietv Bide Sou da'faam zaang wuov 27 yiemc wuov ninh gorngv, m'sieqv dorn gauh mau mbuo, m'sieqv dorn gauh mau mbuo. Mbuo buatc ninh mbuo qaqv leiz yaac mv ndongc mbuo m'jangc dorn. Mbuo m'jangc dorn maaih deix yaac mau nyei lorqc, mv baac mv haih ndongc ninh mbuo oc. Liuz hnangv naaic, mbuo buatc taux mbuo benx m'jangc dorn nyei mienh, meih nyei gong naaic gauh hniev jiex. Meih oix zuqc hnamv ninh hnangv Ziouv Yesu hnamv ninh nyei jiu-baang nor. Mbuo benx mbuo nyei m'sieqv dorn, mbuo nyei hmuangv doic se mangc mbuo yietc dauh m'jangc dorn. Mbuo yietc dauh m'jangc dorn mv haih hnamv ninh mbuo, mv haih zaangv ninh mbuo nor, mbuo da'haav jangx gorngv nor haih lunc jienv mingh hnangv orqc. Liuz yiem naaiv mbuo doqc jienv mingh yiem 27 yiemc wuov, weic zuqc jiu-baang, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh benx njang-laangc nyei jiu-baang, maiv laih hlopv, maiv nyauc, maiv waaic fangx, mv baac cing-nzengc nyei, maiv lamh daanh dorngx nyei jiu-baang. Fih hnangv nyei, nqox yaac oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei sin, hnamv ganh nyei auv ziouc hnamv ninh ganh aqv. Hnangv naaic, Ziouv Yesu duqv gorngv taux, Baulo duqv gorngv taux mbuo hnamv mbuo nyei auv se weic haaix diuc? Ziouv Yesu oix ninh nyei jiu-baang cing-nzengc nyei. Yiem mbuo jiu-baang naaiv haaix norm jiu-baang naaic ceux lunc naaic mv benx naaiv orqc. Mienh daanh gau gorngv tin gorngv deic nyei, mv baac mbuo gorngv maaih jiu-baang nyei wuov, yiem wuov Laauc Yaangh Sou wuov orqc, mbuo buatc taux jiu-baang maaih camv norm jiu-baang nyei orqc. Ninh gorngv mv norm jiu-baang yaac maaih nyungc, mv norm jiu-baang maaih nyungc orqc. Wuov deix Laauc Yaangh Sou wuov deix siec norm jiu-baang wuov, norm jiu-baang yaac maaih nyungc, wuov norm jiu-baang yaac maaih nyungc nyei orqc. Maaih nduqc nduqc norm jiu-baang Yesu gorngv ninh souv duqv wuonv hnangv orqc. Hnangv naaiv, maaih deix jiu-baang, ih jaax jiu-baang, wuov dauh zoux fin-saeng mienh zungv oix zoux, zoux gong-mienh yiem jiu-baang oix zoux, gengh mv maaih haaix dauh oix zoux, mv baac ninh mbuo yaac mv guangc Tin-Hungh. Dongh mv deix naaiv mbuo buatc taux mv benx cing-nzengc nyei jiu-baang nyei mangc buatc, ceux lunc nyei jiu-baang. Ninh mbuo yaac oix ceux lunc nyei, mv baac ninh mbuo yaac mv guangc Tin-Hungh, ninh mbuo yaac oix ginv gong-mienh daaih goux ninh mbuo nyei, baac ninh mbuo yaac ceux lunc hnangv nor. Hnangv naaiv mbuo buatc taux hnangv nor, mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc hnamv mbuo ganh nyei auv. Se gorngv mbuo mv hnamv mbuo nyei hmuangv doic naaic mingh ceux mv benx cing-nzengc nyei jauv fai zoux nyungc waaic nyei jauv naaic yiem mbuo nyei m'jangc dorn, yiem mbuo nyei m'jangc dorn mv haih hnamv, mv haih zoux benx, mv haih dorh mbuo nyei hmuangv doic, mv haih hnamv mbuo nyei hmuangv doic, mv siev mbuo nyei maengc weic mbuo nyei hmuangv doic, liuz mbuo nyei hmuangv doic cuotv mingh hnangv nor deix maaih ciouv nauc fai ceux lunc nyei jauv oc. Hnangv naaiv mbuo ih hnoi mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Da'yietv nyungc, mbuo zoux auv mbuo oix zuqc mbuoqc mbuo nyei nqox gunv mbuo zoux horpc, mbuo haih zaanc ganh njiec. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei m'jangc dorn naaic ninh benx Ziouv Yesu gorngv benx mbuo nyei m'nqorngv, mbuo oix zuqc mbuoqc. Liuz, m'jangc dorn hiuv duqv gorngv auv se meih ganh nyei sin, zorqv cuotv daaih meih zungv hnamv ninh nor, meih mv haih hnamv meih ganh nyei sin aqv oc. Hnangv nor, tov Tin-Hungh ceix jienv mbuo, mbuo haih mbuo nyei hmuangv doic haih laanh hnamv laanh, haih benx hmuangv doic yietc norm hmuangv doic, mv haih caeqv nzanx, mv haih bun nqoi nyei hmuangv doic. Tov Tin-Hungh ganh ih ndorm mbuo yaac mv haih gorngv ndongc haaix camv, gorngv duqv daaih ndaauv aqv, duqv mbuoqc naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc.